Te mareka kore nei ʻoki tētaʻi au aronga tautai nō teia tūtū tautai kupenga raraʻi i roto nei ʻoki i tō tātou pae moana. Kua ʻutatara mai tētaʻi ngā tangata tautai ki te CITV nō tō rātou mareka kore nō teia tūtū tautai i roto nei i tō tātou pae moana. Kāre e rauka nei tātou i te ʻāngai i tō tātou ʻiti tangata i konei. ʻĒ oti, ka ʻoko atu tātou i tā tātou ika ki teia utua, pāsireia mamao atu. E aʻa rā tā tātou ka kai? Ka rua mātou aronga tautai i konei, te ngāʻi e Ocean Fresh. Kāre e rauka nei tātou i te supply i tō tātou ʻiti tangata i te ika. ʻĒ oti, ka ʻoko atu tātou tā tātou ika i konei. E aʻa tā tātou ka kai? E ngatā nei te aronga tautai i te kimi i tētaʻi puapinga nō mātou. ʻĒ oti, e ʻoko nei rātou i te tikaʻanga nō tētaʻi aronga kē, i te ʻaere mai ki roto i tō tātou moana, i te rave kē atu i tā tātou ika. Teia tū tautai, tautai kino teia. I te au mataʻiti ʻoki i topa ake nei, e tae rava mai ki teia nei rā, te kite atu nei ʻoki tētaʻi au aronga tautai i te ʻaka tūkē i roto ʻoki i te tāreʻanga ika. Kua topa rava te reira ki raro. Te taime mua, tōku ʻakamataʻanga i te tautai, ʻāre poe tā te Marine i tuku ana ki vaʻo mei teia tuātau. Tāvere akau ʻua mātou. ʻAkamata ki Avana, Ngatangiʻia, i tērā tua i Titikaveka. Mē ʻaere mātou mei Avana ki kō i te kī vara, ʻoki mai, maʻata te ika. Ka kite rāi koe e also te kite koe i te rau manu i te pae i te akau. I teia taime, ʻakakite atu au kiā koe, taitaiā tōku ngākau. Nō te mea, te taeʻia nei e mātou i te ʻaere ki vaʻo, 12 ki te 15, tētaʻi taime 20 maire e taeʻia ana e mātou i te ʻaere i te kimi manu, kimi nō te ika, nō te mea, kāre ika ʻakaʻou i roto e vaitata mai nei ki tō tātou pae akau. Te mua, e rua tau e taʻi ora kua i runga i te akau. Tāpiri ʻua atu koe, ʻoki mai, kua rava rāi. Kua rava i tāʻau te ʻāngai i te mātou ki te ika. Teia tuātau, ngatā i te rapu atu, ka pou e taʻi rā, ka tapa koe, 20 maire te kimi te ika. Te mamao, te ngatā ʻua atu rāi te ʻoki mai te ika. ʻĒ i teia ʻepetoma ʻoki i topa ake nei, kua ʻuipāʻanga atu ʻoki te kaumāʻiti ʻē te aronga mana ki te aronga tautai. Ki te ʻuipāʻanga te ui ariki, te aronga mana ki te aronga tautai, te uiui mai anga tō rātou manako. Kua pātoʻi, pouroa mātou, kua pātoʻi mātou i te reira. Nō te mea, kua ʻakakite au i tōku manako, te ngatā nei te tautai i teia tuātau. Nō te mea, te tariʻia nei tā tātou ika i roto nei i tō tātou tai moana. Ko mātou, te ngatā nei mātou i te ʻaere kimi ika, ʻē tautai i tō tātou i Rarotonga nei. Taime mua, mei tāku rāi i ʻakakite atu. Ka ʻaere koe, e ʻaere i teia taime, mē ʻaere mātou ka pou e taʻi rā kātoa, e taʻi, e rua ika. 20 years ago, ʻaere, kāre e roa, e 2 ora ʻoki mai kua kī, rauka iā tāua te, mātou i te aronga tautai, rauka iā tāua te supply. Teia tuātau, I can go for a whole day, ʻoki mai e taʻi, e rua. Kāre e peke tō tāua peni. Te tuku mai nei rātou te pāsireia mamao atu kia ʻaere mai kia tautai ki konei te ʻāngai. ʻĀngai i tō tātou ʻiti tangata. Kāre, ko ʻua mai nā tātou rāi e kokoti i tā tātou, tō tātou meitaki, tō tātou tai moana. ʻAkaruke atu i te utua pāsireia, ia rapu rāi tātou iā tātou. Nō reira, e pātoʻi pakari nei au, ʻauraka teia kia tupu ki roto i tō tātou pae moana, nō te mea, ka tari pouroa rātou i te au ika tūkētūkē, te mangō, te ʻonu, te au ika. Tā rātou ika ka inangaro, ka ʻapai rātou. Te ika kāre rātou i inangaro, ka peʻi rātou. Nō reira pātoʻi pakari, te ʻākara atu nei au nō te uki ā mua, e tūpoupou i tō tātou tuātau. Nō reira, ko rātou te ka kino mē ʻakatika i teia tū tautai ki roto i tō tātou pae moana. Ko teia ko Isamaera e rīpōti atu nei nō te CITV News.